Kapong ngonuk emon nan en mi kuna nouch ei video non ei fansoun. Nouch ei video epwe fos usun ru sokkun namanam ika religion non ei fonufan a men watte chochon. Eu namanam ra eita ngeni Islam, ra fen ngeni ei kot re eita ngeni Allah. Iwe kich Christians, kich sia fen ngeni Kot, the God of the Bible. Chommong ir mi ekieki nge ir me ru ekkei namanam, si chok fen ngeni emon chok Kot, ika the same God. Pokiten ei kapas Allah. Wewen non fosun Merika, God, iwe non fosun fonuach Chuuk, Kot. Ei kapas Allah. Iwe ren ei wewe, chommong ra ekieki nge sia chok fen ngeni emon chok Kot. Nge a men auchea ach sipwene nengenichu tichikin ekkei ru namanam pun epwe wor ach weweiti ika ir me ru ekkei religion ir mi fokkun ennetin fen ngeni emon chok Kot ika mi wor sokkofesenin. Me mwen ach sipwe tonong non ekkana auchean wewen me popun, upwe akkom apasa nge ngang won winikapei use oput chon Muslim. Pokiten ir pwan tori kich, tori aramas meinisin non ei fonufan, ir mi for non ununun Kot. Kich meinisin aramas tipis, nge sia need emon Savior, iwe iei ach Samon Jises Kraist. Mwareiti Kot ren na wewe. Nge a men auchea ach sipwe weweiti ekkei ru namanam pwe sipwe sinei ika mi pung ei poraus nge kich mi fen ngeni emon chok Kot. Pokiten ir re fen ngeni Allah, nge wewen na kapas Allah non fosun fonuach, Kot, non fosun fonuer, ina wewen Kot, iwe non fosun Merika, God. Nge iei sipwene nengeni fitu chok, esap pwan meinisin, fitu chok mettoch mi pwarata ach sipwe tongeni sinei ika mi pung nge kich mi fen ngeni emon chok Kot. Christianity believes in the divinity of Jesus Christ. Wewen nge Jises esap chok emon aramas noun Mary, nge i ewe Kraist. Matthew chapter 16, verse 16, ei fansoun ach Samon Jises Kraist a kapas eis ngeni noun kewe chon kaeo, a ureni ir ika io Jises ngenir. Iwe Peter a neuomong ne apasa, You are the Christ, the Son of the living God. Jises Kraist a kapas eis ngeni noun kewe chon kaeo, Who do you say that I am? Iwe, ese wor e poraus me nukun Peter. Peter a era, You are the Christ, the Son of the living God. Chon Islam, rese nuku. Rese nuku nge Jises Kraist i ewe Noun Kot. Rese nuku the divinity of Christ. Muslims view Jesus as a human prophet, emon chok aramas, not the Son of God or a divine being. Rese nuku nge Jises Kraist i ewe Noun Kot, i emon divine being. Rese nuku non na. Rese nuku nge Jises Kraist pwan i chok emon prophet, usun chok nour we prophet itan Muhammad. Me sokkofesenir iwe, Muhammad ita kan me i ewe last sinon prophet a wareto an epwe fokkun, ifa ewe, onosochunoi ei Bible ika ei correct book of God sipwe akkanneani ikenai, iwe nour na puk itan Quran. Iwe, ikina ekkana fitu mettoch sipwe nennengeni chu, pun ika pwe mi pung nge kich Christianity me Islam, kich mi chok fen ngeni emon Kot, iwe so far, are these points I bring up mi pwarata nge kich mi fen ngeni emon chok Kot? Ai nuku so far, aap. Pun kich souneng, kich mi nuku nge Jesus Christ i ewe Noun Kot according ngeni nouch ei Holy Bible. Nge according ngeni Islam, ika ar na nukunuk, iwe nour na puk e aiti ngenir nge Jesus Christ i chok emon prophet. Esap pwan i emon divine being, ika esap i ewe Noun Kot mi napanap non nang. Iwe, mi pwan auchea, John chapter 16, non nouch ei Holy Bible, kich souneng, kich mi sinei nge John chapter 16 a fosun usun ewe Ngun mi Fen epwe war. Ngang upwe anneani John chapter 16, verse 7, era, nge upwe urenikemi, Jesus Christ e porausa, nge upwe urenikemi minne ennet, oupwe feioch ren ai upwe feino, pun are ngang usap feino, ewe Souaninis esap feito. Nge are upwe feino, upwe tinato remi ewe Souaninis. Ei Souaninis iwe iei ewe Ngun mi Fen. Verse 13, era, nge nupwen epwe war ewe Ngun mi Fen mi pwarata minne ennet usun Kot, i epwe emwenikemi nong non ewe ennet mi unusoch. Esap kapas fan pwisin itan, nge epwe kapas usun met a rongorong, o urenikemi usun ekkewe mettoch repwe feito. So, John chapter 16, e fosun ewe Ngun mi Fen, nupwen an epwe war, epwe aiti ngenikich met mi ennet, epwe pwari ngenikich mettoch mi mwan, pwe sipwe repent seni ach tipis, iwe nge according ngeni chon Islam, nour na Islamic interpretation of John chapter 16, iwe esap waraton ewe Ngun mi Fen, nge e fos usun waraton ewe prophet, nour na prophet Muhammad. Ina nour na interpretation ren John chapter 16. Pwe chommong met mi mak non ewe puken Quran mi pwan mi nom non Paipen. Iwe nge the way they interpret John chapter 16, esap waraton ewe Ngun mi Fen, nge waraton nour ei prophet Muhammad, emon chok aramas. Iwe ren chok ekkei fitu mettoch sia pwarata, met om nennengeni, are we worshipping the same God? Mi pung ei kikin poraus nge kich si chok fen ngeni emon chok Kot? Pokiten ei kapas Allah, wewen non fosun Chuuk Kot, wewen non ar we poraus iwe God, iwe ren na wewe, iwe sia, chommong sia come to the conclusion nge si chok fen ngeni emon chok Kot. Is this true? So far, ren met ekkei sia pwarata non Paipen, and according to their own pwan favorite resources me Paipen, I encourage you, ika emon en mi ekieki nge si chok fen ngeni emon Kot, fan iten met ekkei sia pwarata ren chon Islam, iwe try research-ini ifa usun ar chon Islam look at John chapter 16. Iwe ina, om na pason om na research, ina epwe pwari ngonuk nge rese ekieki nge ewe Ngun mi Fen, ena Jesus Christ e fosun ewe Ngun mi Fen, nge non ar interpretation e fosun nour prophet Muhammad epwe warato. Iwe ina pun a men auchea ach sipwe nennengeni chok ekkei mettoch pwe sisap mwitir ne jump into conclusion ach sipwe ekieki nge ir me ru ekkei religion si chok fen ngeni emon chok Kot, nge ese fakkun pung. Nge met auchean ai pwarata ekkei? Pun it is, a men osesen auchea ach sipwe fen ngeni the right God. Paipen era, Kot ese fakkun pwapwaiti nupwen aramas repwe fen ngeni emon false god. Paipen era nge sipwe fen ngeni ewe chok true God of Abraham, Isaac, and Jacob. Iwe pwan, mi pwan wor ekkoch ngenikemi poraus, ir mi tongeni apasa pwe chechemeni nge Muslims re feito seni Abraham. Ewer, epwe pung, ena ngingin poraus, nge ika sipwe pwan look into it a little bit deeper, ach sipwe pwan ekis weweiti ochu, pun Abraham mi wor ruemon noun, emon noun Kot mi pwonei nge epwe fakkun fangeni, pwisin emon noun ren Isaac. Noun pwisin Abraham me wesewesen punuwan ewe Sarah, Isaac. Ina i nour na Kot mi pwon nge epwe ngenir. Iwe Ishmael, ina i noun Abraham won Hagar, emon noun Sarah chon angang. Iwe, ika kopwe do a little bit of research, iwe kopwe kuna nge mwirimwirin ena noun Abraham na ren Ishmael, iwe ikenai re kana napengeni re feito, re forata ei namanam Islam ika ekkei chochon aramas chon Muslim. Ina pun a men auchea, if you wanna go that route, also deepen your search of kopwe kuna nge esap ewe promised son Kot e pwonei epwe fangenir ren Isaac, nge ewe emon re atapwanapwan non ar pwisin ekiek nge ra mochen repwe tirato ewe promise, iwe nge ra fetan outside an Kot iwe pwon ika an Kot iwe kokkot. A men auchea ach sipwe pwan nengeni ochu ena. Iwe nge iei, I want you to listen very carefully. Pwe iei upwene ngenikemi why the good news of Jesus Christ is so powerful. Efisos sopun 2, wokisin, let's just read the 13 and 14. Nge iei, pokiten oua nonnom non Kraist Jises, ami mi touauano me nom, oua kanoto ren chan Kraist. Verse 14, pun pwisin Kraist i ach kinamwe, a fori pwe chon Juta me chon nukun Israel repwe eu chok sokkun aramas. Ren pwisin inisin a ataitiw ewe tit mi eimufesenir, o efisata ar repwe oput fengen nefiner. So, met ei Kraist e fori won ewe irapenges, ren chan mi pupuno, the sacrifice that he did on the cross, a fori an ekkei ru mwichen aramas. Mwirimwirin Isaac, mwirimwirin Ishmael, a fori ar repwe tongeni come together and become eu chok body under Christ. Era, pwisin Kraist i ach kinamwe, a fori pwe chon Juta me chon nukun Israel repwe eu chok sokkun aramas, esap chiwen ru sokkun aramas, nge epwene eu chok sokkun aramas. So you see, met ei Kraist e fori won ewe irapenges, not only omusano ach tipis, which is wonderful, which is very, very powerful, not only anisikich ach sipwe tongeni tou seni rochopwak, ua kechinong non saram, ach sipwene nonnom ren tori feinfeino chok, nge non na verse a pwan aiti ngenikich nge ese chiwen wor ru sokkun kinikinin aramas, a chok eu pokiten met ei Kraist e fori won ewe irapenges. Iwe, even though mi wor chon Muslim, even though kich chon Chuuk, mi wor chon Merika, mi wor chon fonu won kana pwan ekkoch continent, ese chiwen wor kinikin fesen ika pwe en me ngang, kich meinisin, ion a rongorong ei good news of Jesus Christ. Iwe a wanong an epinukunuk non met ei Kraist e fori, esap chiwen ir sokkun pwan ei kinikinin aramas, sia chok eu fengen non Kraist. Nge, that only happens when you hear the good news of Jesus. Believe non na good news of Jesus. Iwe the blood of Jesus, era. Era, pokiten oua nonnom non Kraist, ami mi touauano me nom, oua kanoto ren chan Kraist. You see, chan Jises ese chok omusano om tipis, ese chok fori an Kot epwe monukono om tipis, nge a pwan fori an ekkewe ru kinikin aramas repwe come together, iwe ra eu chok aramas. Era ewe mettoch ren pwisin inisin a ataiti ewe tit mi eimufesenir o efisata ar repwe oput fengen, oput fengen nefiner. Mi wor met a mi fori ar repwe oput fengen nefiner. Ra pwata ikenai, tori ikenai, mi chok wor chon Islam, mi wor chon, ifa ewe, ekkoch group of people rese nuku non Islam, ir mi wesen fifiu fengen Christianity, ir mi wesen awata fengen ir, konien ei namanam ika ei nukunuk, chon nukunuk non Islam, ika kopwe kukun ngeni ika kutta sokkun porauser, a men watte ar awata ekkoch aramas ika pun ekkana ekkoch aramas rese nukunuk non met ei ir mi nukunuk non. Iwe ina pun, ena inisin Christ a ataiti ewe tit mi eimufesenir o efisata ar repwe oput fengen nefiner. Mi wor Muslims ikenai ra nukunuk non Christ. Mi wor Muslims ikenai rese chiwen ekieki nge Christ i chok emon, ifa ewe, messenger ika i chok emon prophet. Mi wor Muslims ikenai ra wesesen nukunuk nge Christ i ewe Messiah. Christ i ewe a feito seni Kot. Ra wesesen nuku nge Christ i ewe Noun Kot, iwe an ewe sacrifice won ewe irapenges a omusano ach tipis. Mi wor Muslims ikenai, I watch their testimonies. Ra wesesen nuku nge Christ is the answer of all things. Iwe ren awewe ra su seni Islam, iwe ra become Christians. I watch so many testimonies ren Muslims ra become Christian, ra become Christians ikenai. Rese chiwen nuku nge Christ i chok emon, Jesus Christ i chok emon prophet. Ra wesesen nuku nge Christ is the Son of the living God, usun met Matthew chapter 16 verse 16 a apasa. Iwe ua mochen upwe mina ei video pun ua mochen nge sipwene nengeni ekkana mettoch. Iwe sia kuna nge ennetin Islam worship a different God. It is not the God of the Bible, not the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Nge emon Kot mi sokkono. Ina we ika pwan itan Kot non fosun fonuer, Allah. Ina we ika wewen na kapas Kot non fosun fonuach. Nge it's not the same God that we serve. Ei video a wor nge epwe wongonuk pwan ekis om weweiti nefinen ekkei ru religion. I do not hate Muslims. Please do not misunderstand me. Ngang use oput Muslims. Ua fen sinei, kuna testimonies ren ekkoch Muslims ra become Christians ren ar nukunuk non Christ. Me pwata upwe pwan oputir, kich meinisin aramas tipis, nge Christ Jesus a mano fan asengesich pwe sipwe tongeni become eu chok inis won ei fonufan, become brothers and sisters in Christ and a family of God. Iwe ina pun, iei auchean nouch ei video, sia mochen wato nepwinei ika ikenai, ren fan iten ach sipwene nengeni chu ika met mi fakkun pung ei poraus pwe sia chok fen ngeni emon Kot, especially nefinen ekkei ru religion, Islam me Christianity. I think right now you know the answer. May God bless you ren om pwan fifitikich ikenai. God bless you because He is mercy and gracious.